Bolzan ka hmu hun te ka hmu pa ka lo ma na chu. Dia in kun kun kai lo mai dia. Mo lo ke mo sun. Ke se ka ni. Ko no ni e ma kun te ka ko. Lo kai dia. Ni ka tu le kun ku te ni an si tu. Ka ti ko ka lo kai lo ka si la. Ni ko tu ka ti tu ko ku te ka le la ka. Ni ka no ka ti ko la ka. Zawngtu tam tak an um a, Isu Krista thlana zan khan hrietna dingin a fehai. Zawngtu tam tak an um a. Zawngtuhai lai chu Pathien a che naw thei naw. Lei Pathien che tum na le Pathien um num na hai. Chan chu to te ni ko tang na te tu ma. Pathien ding chu. Luka bung 24 chang 29-a hi. Ti min na ka na le. Luka bung 24 chang 29 ti mai ti pali ko chu to ma la na ti. Chun ṭawngbau an chel a, kan kuoma um ta la, khuo an hmu ding an ta, nisa khom a tla ding an ta. Chu chun an kuoma um dingin an lut ta a. Lalpa'n tak malsawm pek raw se. Pathien hmaa kun ṭawngṭaina nei. Lalpa kan Pathien, Pathien ropuiin sa um. Kan ta ni ko ṭha hmun lam si te ka Lalpa ko sa chu chena. Ru le kan ko na te le si ka lam lo, ru ka ti se. Amen. Ka ti le ma, ru si ku pa te ko sa. Ru ka le ko na le Lalpa, te ru le ma ko kan te na ni. Thlarau hmun kan ko la ku na hmu ku ni se. Le su le Lalpa ni ma na ma. Ku ni ang te ka la te to ta ku ni se. Ka problem ni se ni ka ti ni. Le tu ta e ni ma ka. Ṭawngbau an chel a, a ti a. Koi tu khan le ke se na, tho lo ta ni, ni sin ka nei ka ta. Hi taka a um ta lo. Ni mi ti da ni, ni ta mi zo ma la ni ko la na. Mi ti la ya mi dam, mi dam zawngtuhai thu ha man na. Mi dam zawngtuhai kha, Mari Magdalene hai an ni a, rimhriet hrietna dingin an fe a. Thlan kawt kha ram an ta tu ram mi tu pe ka ta an ngai ko an ve ko lai an. Vat te ko hai an kum lam pe ka. Pathien zawngtuhai an ni a. Pathien an zawng ang takin, an ni khawla Pathien an en a. Pathien an zawng a, Pathien an tuokpui a. An ko Pathien a che a. Voizana fekhawmtu Pathien a tihai khom hi. Pathien hi khawlai hmun hmuna ei zawng a. Pathien hi khawlai hmuna ei tuokpui a. Ka ta a khoi ti ma chun. Ruolcham pahni kha, fe na ne fe na kan ti thu kan ti la. Isu Krista chanchin kan ti la ni. Isu Krista chanchin an ti la, Isu Krista chanchin an ti la, no kim pe an fe pei a. Chu taka chun Isu Krista hawng lo tu chang tu an hril, Isu Krista kuoin an hril, Isu Krista a ni ti hre lo taka ruolchamhai. Isu Krista a ni ti an hre lo, a na chu Isu Krista a ni ti hre lo hai sienla khom, an ni pahni hohlimna khan, Isu Krista chanchin an hril lo ta, Isu Krista khan a thei hril lo a ni, Isu Krista a thei hril lo, Isu Krista a thei pek si ma. Anni khom Isu Krista an lam lo a. For example, Isu Krista zawngtu le Isu Krista chanchin a. Ho tum mawi mawi le Isu Krista tu taka. Important hi ni zan mawi le. Ngai ko chu. A tu le. Hi taka hin a um ta lo. Hi taka hin a um ta lo. Marihai. Te hring ngai tu kan fe. Hi taka hin a um ta lo. Vantirkohai lo tu pe ta. Hi taka hin a um ta naw si chu, tuta i che le, tuta ka ring hun, Pathien a um ta si naw hun. Khawlai hmuna Pathien ei zawng ding. I ngaituo chu ka poimaw ngei e. Anni khom khan, Mari khom khan, Isu Krista a biek khan, Isu Krista Mari a biek a, tu hmuna i zawng a ti a, ama chu, hi lai Isu Krista a zawng a hril a. A hming Isu Krista ama a hming chu Mari tiin a pek a. Mari, Joseph in ma nei. Mari tia a pek ma khan Mari kha ti na ma tia. A ruong an si ma ka e. Ka e na ka hmu zo lo a. A ruong khawlai hmang a hmu nei tu a saw a ni. Khalai hmu te ko tu a saw a ni. A ruong sina ka ti naw. Khawlai tu ka lan tu ka hmu mi la. Ka inlak ka ti Mari ṭawngbau ka nei a. A mi tu kha ta ka lo ni tu kha tu mo la Isu Krista a lo ni te. Isu Krista a lo ni la Isu Krista kha ta ti tu Mari kha. A mi tu Mari kha chu la ti lo. Huon enkoltu a saw na. Mari khan mi hril ro. Khawlai sina na. Ka inlak ka ta ka insi ka ti. Mari a zawng ti a hril le khan Isu Krista a ko an la. Isu Kristain tu mo na in zawng, a ti a, an don a. Isu Kristain Mari, a ti khan, Rabbi tiin Mari khan a biek a. Voisun, voizan hin, fekhawmtu Pathien ngai inti, ringtu inti, Pathien thua inchie hin, inchie hin tak inti, voizan hin, Isu Krista i khawlai hmun hmuna mi sawa. Khawlai hmun hmuna ama le tuok ding, ama le hmunin ei fe a. Khawlai hmun hmuna Isu Krista hi ama la ti hi, zawngtu ni inzawo in ti. A zawngtuhai chun an hmu a, a hmuna umtuhai chun, a hmuna umtuhai an ni dan ang pei an lar pek a, an lar pek a. Isu Krista kha, Isu Krista a ti a, an hmu chak chak a ni. Thu thuhai kuom khan an lar a, meeting meeting kuoma an lar a. Ama le ama a ban kuoma an lar naw. Ama kha an kuoma an lar naw. Ama kha hi lai hin ka um tia a ban kuoma, ka tho nawk e, hi lai hin ka um tia a ko khawm an ni naw. Isu Krista inlarnahai le Isu Krista a thi hmun, a hmuna a thi, a tho nawkna hmuna hmutuhai ni. Isu Krista in direct a, mi hi, direct a, direct a ama in, Mari tia a va ko khawm a ni naw. Peter tia a va ko khawm a ni naw. A hmangai em em hi, zanbu a ti lai awm hi na, na pa lai khan. A hmangai ni tam. Isu Krista in zanbu tak a siet lai khan, nangni lai hin mi pakhatin mi man tir la ta. Buthleng hmur pui tu ngei, min man tirtu ni ngatu ti a, tu mana ti a, ban tu ha tu mana e ge? Peter. Isu in a hmangai pa tu mana e ge? Peter. Na pa hai. Peter. Peter. Adam. Simon Peter. A hmangai em, a hmangai em ti, Peter ni lo, Johan ana bo. Johan a ti tawh ma e. Zanbu tak an kil lai khan, zanbu tak an kil lai khan, nangni lai min man tirtu ding chu a um ana a ti a Isu Krista ni ti la. Chu taka chu an dawn pa, an dawntu pa Johan ana, a hmangai pa. Chu, a hmangaihai le a zawngtuhai le ama diktuhai an hmun. Voizan khawm Bethlehem le Kalvari suok a sa le, suoka damin bu pek a. Thla siemtu na ti a. Zawlnei tinreng thil lo ka ta. Zawlnei tinreng an lo thil lo le, an lo khu. Thai ko tinreng hung sirin, a bata hung sir ka pei. Isu Krista hung sinin, Bethlehem le Kalvari suoka damin bu pek a, bo ja ei ni ta ni. Suoka damin bu pek a khawm a ni. Ei ta ding a dam le ei ni ta ni, ama sawm le. Hla mo le ei le te le ding chun. A tho nawk le hung a ni. Thu ruhai kuoma an lar a, an lar a. In ko ma ka mo na mo se te an chu an ko an ni ti pa. Thu kan ka mo an le ya. Thei Isu Krista ka ro pe. Galili ram hmuna ruk pek a khan. Isu Krista thu le Isu Krista hmu ding an hnak ngat ngat a ni. Voizana fekhawmtu ei ni ma ni ti pang hang el hang el la in la. Voizana fekhawmtuhai hin iengtin am Pathien ta hmu ning. Iengtina maw Pathien le ka inpawl ding, iengtina maw Pathien ka nei ding, Pathien le ka chawl hmunkhat dan um ding maw ti ngaituo inzam a um a. Taka hin tuta ei zuk ti ma khan Pathien thu an hril a, Isu Krista chanchin an hril a, a hrilhai kuom Pathien an lar, Isu Krista an lar. An lar a, anni khawm Isu Krista a ni ti an hriet khan, an hriet hmain, chang tak an thaw, chang tak an ti. Chang ding anni khan an phu ta, phu khawm an phu ta. Kumail lo dei ni hin. Kumail lo pieng phu le an, anni in an fiel a, an thaw lai an. Isu Krista khawm a fiel ni chu anni khan an tang tak. Lalpa ropui chang raw se. Voizan pui lo a so tuhai kuom Isu Krista a chang la. An ku lo thei lai lo. E la sa ka yo ku ha. Hunu nge ni hunu ta lo ni. Thei chang ku lo lai an ni an za pui le. Hunu ni a ka la Isu Krista a ko tu na. Voizan khawm hunu. Pathien la hai e la. A tu tu hawng dun la. Sa ko cha ko thei ni. Sa cha ko ma. A mi chu chung lai chu la chu. Hi lai hin a um ta lo. Tu lai um ta khan Pathien a um ta lo. Tau khan Pathien a um lo chu. Khawla Pathien ka hmu ding la. Zawng kan ka ta chu poi mo. Pathien ei zawng a, Pathien ei ko a ni chu Pathien min hmu pui nge Pathien mi thei lo ni. Chu le chu poi sa ni. Pathien ei ni na si tu, musik petu, thlamuong le malsawm petu, Pathien ni pa. Hi lai hun an au ta lo a ni chun. Zawng dan na, ku dan lungril Krista su zawng ding. Lalpa tak malsawm pe raw se.